Recibir a Juana Briseida Alonso Hernández, quien hace su presentación de esta manera con ustedes. Observamos el ingreso de la señorita Juana Briseida Alonso Hernández, vistiendo esta indumentaria de la mujer maya popti' en la actualidad. Comúnmente en Cervino observamos a las señoras utilizar el corte y esta hermosa blusa llamada interior. Elegantemente viste la mujer maya jacalteca con el rebozo, por supuesto, los accesorios que no pueden faltar, la soguilla, los aretes y una cinta que también simboliza la inteligencia de la mujer, simboliza la serpiente, que siempre la mujer debe estar alerta ante cualquier situación. En nuestro idioma popti', Kirai Ilnat Feli. Bueno, es una bonita presentación que estamos presenciando en esta noche maravillosa. Ya lo comentaba la licenciada Ramona Margarita, Juana Briseida está portando la indumentaria que la mujer jacalteca utiliza en la actualidad. Ya los amigos saben, Juana Briseida es acompañada de la niña Alina Yonaini Mateo Alonso, así como también de la niñita Ana Gisela Alonso Recinos. Excelente presentación que tenemos por parte de Juana Briseida, mi estimada Margarita. Sobre todo al ritmo de la marimba orquesta Sonora Juvenil con este hermoso son para poder disfrutar de esta presentación correspondiente a lo que toca para la señorita Juana Briseida Alonso Hernández. Hati' xin chu jilni paxoj, johtaj chub'il ta smunil ya' ix kaw ay yelapnojal ya', haxkami johtaj tato stanhe ya' nixtej yuninal, yaj ay pax munil chu ya' yinhtaj q'iloj tu'. Hax lanhan jilni tinanh, ay paxoj xo' Juana Briseida, syeni jet yinh hune' aq'b'al ti', ay yelapnoj sunilal heb' ya' ix, ya' johtaj chub'il kaw witz'an pax munil chu heb' ya' yul te' nhah. Aku yei selmino aya kiel salajita toma tau kia los munil ya' ix yul ayaka kuchuka shota to suta yesu nintele suya keya yul te' nhah tomasa angela shia tachia yakobi yul patsai aya yachani ay yula yaka tomas to yachia yaka anta el meni ukau pan kanito yaka tosi nechmoto. Laka tetuno mak yuri yul katu ashita chili yul te' nhah. Antu yay kaw xhjila di situ huno kaw ay yela kohal imanginal. Kachantu xhjila, chonhtanh jilni paxoj. Chechu tolo apastok yay siwak anga nixtej yuninal. Kachantu ibu lea paliti ayo kohili. Chechu yilni paxkanh ya' nixtej yuninal. Aole kayo kohili paxin. Lanhan syeni paxoj Juana Briseida Alonso Hernández. Claro que sí, entonces vamos a brindarle fuertes y calurosos aplausos para Juana Briseida Alonso Hernández. Magnífica presentación tenemos, mi estimada Ramona Margarita. Una noche, una noche agradable. Y de esta manera estamos aperturando la celebración de nuestra feria titular en honor al santo patrono mártir San Sebastián. Así es, la presentación entonces de la señorita Juana Briseida. Leyis xhkoq'inhtzen hun chab'il ti'. Hayin ti' xhwil halin ti' an, kaw tzalalal wet an haxkami ayin k'oj tz'ajoj heb' xo' chakoj yelawoj q'inh ti' an. Hune' aq'b'al ti' xhwal teyet an, hayonh ti', ayonh k'oj tz'ajoj hune' kob'iar ch'och xheb'an, kaw alom inheh teb'al ti', oy ab'xub'al. Kaw ch'ok jk'ul lingkuan man, haxkami kaw lanhan kok'ayni toj jab'xub'al, kok'ayb'an. Yu hari kosayoj kanan kayb'an, setina, hax hune' ichan tak jalni jab'xub'al, walau samche xulhani. Yuxin chinhat tij telanan, tayilal jalni komay jab'xub'al ti', yub'al nimatx'o ayto, haxkami axh, alomal xhkanoj jet ya' komam ichmam jet. Kaw yuch'an tyoxh teyet chayab'en ni'an ab'xub'al ti' an, yaj kaw chet iye. Un agradecimiento enorme a los medios de comunicación que se encuentran presentes con nosotros en esta noche maravillosa, compartiendo a todas las personas que no pudieron hacer acto de presencia. Saludos especiales a mi estimado Pedro Antonio Park. Gracias por estar con nosotros.